Ngoluk Mimi, Adi lokke mingke ngakone, legendary singer e bíkom. Ngo esing eme ya, first radio singer. Radio loge goggena singer first e bí, bík amine Nanni Panyang, upak dai ikakui. Bí, bík anyongo ko, bím agom ko. Mimi nom koloi oton? Ngom Pasighat telo oto. Pasighat ai. De, ane abu amine ingkoi Mimi nokke? Ane amine Omik Jamo. Dek abu? Nyong Panyang. Nyong Panyang ai. Mimi edíloi no esing eme yai yage him gokton? Ngo 1965 delo gokto Shillong elo. Shillong elo ai. De, dem him gokdo dem no edít ditak do ne? Ngo 13 bosor do ne. De him ingko anne hengko him? Mallu Jamo. Bí ingko? Him anne. Him gan him hur bila, gan him gogla, ngo mikaila ina Mallu Jamo. Mallu Jamo ai. Delokke bí Mallu Jamo nokke ingkue bí? Mallu Jamo ngok ake na. O, ake ai. De Jamo de ngok ake. O. Jamo de kom Bapak Jamo, Abor leader. British jamana lok Abor leader lok ome lok ome nango. O, otene ai. Otene nango. Mani dungai bím. De British, Bapak Jamo ma. British e kom bím ate ate e kom bito pa ai. De ba kem. Soki bila, soki roja soki bila. Tupi bila, lasi bila. Ngok babu apang ma. Dan di komanto. British em ye mun ye dungai Adi do lu takam telo bí. Babu apang bí. Engo ito. Takam KSM ka bila, kebangi bila, solu ponung em kom lu bila, idungai ngok babu. Mimi anyong oko hupak tu arope kom ingko kai mane amire kom permit kumang mane ido kom anyong oko mane esing eme him anyong oko line anyong oko gok kibikui. Amin pe. Asing ama yai yage kamoruna amo alo mo telongo luke dolo. Mo telongo luke dolo. Mimi no Shillong belo gogdodem tu no him gogdodem edít, 13, 14 years tom na ai. Delokke, belokke no koloi porikol enton? Rajasthan lo, Banasthali Vidyapith emnam school kolo porito ngo. Oh. Belo higher secondary em ito ngo. Demila Mimi no Hindi e parpegalo dunai? Ngo Hindi em aipakendo. Nom edíloi oton? 1953. 53, ai. Dehim Bormoti madam bulu nol repedon ye bohidon? Ma, repe ma. Bí boje ko abu yadung ngom. Oh. Ngom bí abu ngom yadung bula bola ina. De nok ingko kídínge noktem poribona teacher madam kídínge nok ensinam kadon? Shobha Chetri. Delokke? Dutta sir, Muguhai sir, deke deng sir ai. Ngom master, teacher ngom boje pa aya dungai de mila ngom Banasthali lo malik to, Rajasthan lo. De in lekonem kom ingki penam ko kami lo ingki ku de. Mimi airu do de. Hina Mimi, thank you. De first writer ingko tu ai sir tu. De Arunachal lok first singer goggene nomadin. Deke mile ekum hi first mile ai. Sa airu da.